Jadi, laos songon i ma di hita saluhutna nang di punguanta di bagasan tingki on. Tangkas sian naung taboto, ulaonta di bagasan sadari on i ma ulaon di na pamuli tukang sekaligus dohot di na mangompoi bagas on. Dison nuaeng tangkas marhite hasahatan tudutudu ni sipanganon, i ma na pinatupa ni hurianta saresort Huta Tinggi. Lumobi ma nang di hamuna amang pande nami, nang songon i ma nuaeng di amang pendeta resort di na mangingathon sibaganding tua on. Dison nuaeng tudutudu ni sipanganon, otik so sadia, asa mangkorhon ma on, godang pasupasuna tu angka na naeng ro. Tu hipasna ma hamuna pande nami di na mamulai pande bagas on sahat tu na mangujungi sahat tu ari sadari on. Manang na tu dia pe hamuna mangalangka tu angka ari na naeng ro, di na mangalului angka dalan ni ngolu, sai tongtong ma dipargogoi Tuhanta hamuna. Anggiat ma Tuhanta na mangaramoti hamuna saluhutna pande nami. Nang songon i ma nuaeng di amang pendeta nami, inang nang keluarga saluhutna. Tu hipasna ma hamuna na mangingathon sibaganding tua on tu angka ari na naeng ro, dipargogoi Tuhan ma hamu, lam margogo ma amang di na laho pararathon barita na uli i. Asa dohonon nami ma songon hata ni situatua na mandok: Asa sititi sigompa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia nuaeng sipanganon na boi tarpatupa hurianta, anggiat ma mangkorhon bo pasupasuna di hita saluhutna. Horas ma hamuna pande nami na manjalo, nang songon i amang pendeta na mangingathon bagas on. Boti ma hami sian panitia ni pembangunan, mauliate ma. Jadi songon i ma di amang pandita, keluarga ma saluhutna. Dison hupasahat hami nuaeng dengke na tio, dengke simudurudur, di na mambongoti jabu hita di apala tingki on. Tung las roha ni hurianta, nunga simpul bagas on dipature pandenta. Asa horas ma halak amang, inang, keluarga na mangingani bagas sibaganding tua on. Asa mangkirap ma sian na dao, manjou sian na dao angka pasahaton ro tu ari na mangihut on. Horas ma halak amang na manjalo, tu hipasna ma hurianta na pasahaton. Asa dohonon nami ma songon nidok ni natuatua: Asa sititi ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia pe na boi tarpasahat hami di apala tingki on, sai godang ma pinasuna. Boti ma. Jadi laos songon i ma di hita angka amang dohot inang, dison inang Pareses, pimpinan distrik nami. Taringot ni sipanganon na rade di jolonta, sipanganonta nang hita na patupahon. Alani i dohonon nami ma tu hita saluhutna: Sititi sigompa ma, golanggolang pangarahutna. Songon i pe tu panganon angka amang dohot inang di hita saluhutna. Godang nama pinasuna di hita saluhutna. Boti ma. Ima tutu. Jadi laos songon i ma di hita saluhutna. Di amang pendeta nang di inang Pareses nang dison, lumobi ma di hamuna pande nami. Parjolo sahali tahamauliatehon di bagasan rohanta tu Tuhanta pardenggan basa i, ala tongon di ari sadari on di na tongon hita di na marlas ni roha, ima di na mambongoti sibaganding tua on manang rumah dinas ni uluanta hita pendeta resort. Parjolo sahali nang dohonon nami tu hamuna amang pande nami, mauliate parjolo di bagasan roha nami, ala tongtong do diparinggit Tuhanta hamuna, ima di na mamandei bagas rumah dinas ni hurianta HKBP Resort Huta Tinggi on. Molo pe na di angka na salpu, mungkin ra pasti adong angka na lobi hurang di angka antara ni parhalado, nang songon i tu hamuna pande nami, anggiat ma masihat hita di masa tua di angka, kekurangan i. Anggiat ma hami pe martangiang ma tu hamuna amang pande nami, anggiat tongtong tu angka ari na naeng ro, ditambai Tuhanta di hamuna gogo dohot bisuk, jala dipargogoi hamuna di na mangurupi angka ulaonmuna nang tu angka ari na naeng ro. Molo pe na rap ni, songon i tu pangan, taringot di ulaonta di bagasan sadari on, di na ro angka na tingki, sian hami atas nama parhalado, parjolo hami, so tung gabe adong pangkurangi di rohamuna, hamuna lumobi pande nami. Asa hipas ma hamuna pande nami, hipas nang amang pendeta, inang dan keluarga di na mangingathon bagas on. Nang songon i ma hita saluhutna ruas ni hurianta HKBP Resort Huta Tinggi. Manang songon dia pe angka mangan on na boi tarpasahat ni panitia. Songon hata ni natuatua na mandok, na angka na parjolo i na tobus kuncina, las ma rohamuna hamu amang pande nami, so tung gabe adong do rohamuna angka pangkurangi. Nah, sisada pambahenan do hita nunga tongtong nang di ulaon tarsongon i ma pangidoan nami tu hamuna pande nami, horas ma hamuna, ba boti ma. Tukulan di sini. Tuh, ini mah. Jadi, mangkatai ma hita, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di las ni roha, sabut ma di bagasan tingki on. Lumobi ma di hamuna, amang pendeta resort, lumobi nang inang Pareses, songon i ma di hamuna saluhutna panitia pembangunan, na terpilih, sian angka na salpu sahat tu sadari on, lumobi ma nang di hamuna angka dongan nami saulaon, lumobi nang angka dongan ni hurianta, nang angka ruas ni hurianta, lumobi ma di hamuna saluhutna, natuatua nami, na huhormati hami. Parjolo sahali mandok mauliate hami tu Tuhanta, ala tangkas di bagasan las ni roha hita di bagasan sadari on, i ma di na marulaon hita, i ma na disangkapi roha ni saresort, i ma di na mangompoi mamasuki bagas, sekaligus ma i di na pamuli tungkang, pamuli pande hamuna, haruhut hami di bagasan sadari on. Siala ni i ma di hamuna saluhutna angka amanami, parjolo sahali hamauliatehon hami ma di saluhutna pambahenanmuna, i ma lumobi di sipanganon na pinatupamuna, i ma marhite indahan las dohot juhut na marsaudara dipatupa hamuna, i ma mangkorhon las ni rohanta di bagasan sadari on. Martangiang ma hami tu Amanta na martua Debata, asa anggiat tu tingki na ro lumobi ma di tongatonga ni ruas ni hurianta saresort Hutatinggi on. Anggiat dilehon Debata di hita saluhut, lumobi di hamuna gabe na niula sinur nang pinahanmuna, asa tu tingki na ro di angka ulaon las ni roha, lumobi ma di tongatonga ni resortta, boi hita marsipaolooloan, marsitiruturuan di bagasan holong na sian Debata. Siala ni i dohonon nami ma songon hata ni situatua: Asa bagot na marhalto do na niagatan di robean. Horas ma saluhutna hurianta saresort Hutatinggi na patupahon, dipas hami pande na sinuruhuna na manjalo sipanganon na pinatupamuna, ditambai Debata ma pasupasuna, asa sipanganon parhorasan ma tutu i, sipanganon na parhajut hami i. Saluhutna asa pamurnas ma tu daging, sipalomak tu bulu, jala sipaindak panaili ma i di hami, lumobi ma di hita saluhutna. Horas ma hamuna saluhutna, lumobi ruas ni hurianta saresort Hutatinggi na patupahon, dipas hami pandemuna na manjalo, botima. Jadi laos songon i ma di hamuna saluhutna, panitia nami, angka na jogo nami, anak-anak pandita nami, nang saluhutna. Sian hami pande, tung mansai las situtu do roha nami, mulai sian na mamuhai, disuru hamu hami, i ma di na mamandei bagas na laho inganan ni pimpinan nami, amang pendeta resort dohot keluarga. Selama karejo hami, tung mansai las do roha nami, sonang so hariburibuan do hami di bagasan inganan on. Dipadao Debata do angka na paningkari sian hami, jala tong do dilehon Debata do nang hiur ni pingkiran sian hami, molo pe di angka naung salpu, di angka na paturehon, i ma bagas on hami. Tong do godang, tanai godang angka sipingkiranta hombar di pembangunan i. Alai mauliate ma tadok tu Tuhanta, molo pe martahap tapature i ma bagas on, diramoti Tuhanta hita, dilehon Debata do dos ni roha di hita saresort Hutatinggi, tulus sahat tu sadari on, i ma do saluhutna tapature jala tapauli i ma bagas inganan ni naposo ni Tuhanta. Siala ni i mauliate ma di Tuhanta. Songon i ma di hamuna amang, amang nami, pendeta nami, nang keluarga. Anggiat ma Tuhanta na mangaramoti hamuna, na mangingani i ma bagas on tu tingki na naeng ro. Asi ma roha ni Amanta na martua Debata, sonang so hariburibuan ma hamu amang, nang keluarga. Dao ma angka parmaraan, dao ma angka pangaribori-bori sian tonga ni bagas on, sai tu tingki naeng ro, lam tu ganjangna umurmuna, tu horasna hamuna, tu bagian saur matua hamuna, dapot lumobi marhite tangiang nami pande na sinurumu, dapot angka na pinarsinta ni rohamuna lumobi nang ianakkonmuna, Amang. Tong dapot jala dipatulus Debata na pinarsinta ni roha ni nasida, asa anggiat tu tingki naeng ro, marhitehon bagas naung singkop tapature sahat tu sadari on, mangkorhon na uli ngoni, mangkorhon las ni roha i di keluargamuna saluhutna. Lumobi ma nang di keluarga ni hita saresort, ruas ni hurianta saresort Hutatinggi. Jadi molo tung adong sian hami pande na sinurumuna, selama huulahon hami ulaon dison, na hurang lobi di pambahenan nami, baik pe di parkarejoan nami, baik pe di pangkataion nami, di pangalahon nami, dang tarbahen, Amang, bahenon, songon na hurang lobi. Mangido hami tu hamuna di angka na humurang i, masiurusan ma hita di angka na humurang i, sai angka na denggan i ma tu tingki naeng ro tapareangi, asa dapot di hita muse las ni roha tu tingki naeng ro, marhitehon resortta, resort sahat tu Hutatinggi on. Jadi songon i ma, Amang, nangkin, nunga tung tangkas hupasahat hami tu hamu, i ma kunci ni bagas on. Martangiang ma hami tu Amanta na martua Debata marhite kunci na hupasahat hami, paboa singkop hupature hami, hujama hami, i ma bagas on. Anggiat ma tangi Amanta na martua Debata di pangidoan nami marhite tangiang nami, asa mambuka di angka na uli na denggan ma i tu tingki naeng ro, di hamuna saluhutna, lumobi ma di amanami, inanami, keluarga, na laho mangingani, i ma bagas on, bagas sibagandingtua on. Jala manutup ma i di angka pangaribori-bori, di angka na humurang na naeng ro, marosoi tu tonga ni bagas on. Alai mangkorhon las ni roha, mambuka las ni roha ma i di tongatonga ni resort on, i ma marhitehon bagas sibagandingtua on, asa mambuat tua ma on tu tingki naeng ro di hamuna amanami, inanami, nang keluarga saluhut, lumobi ma di saluhutna ruas ni hurianta saresort Hutatinggi on. Songon i ma hata nami tu hamuna, tangiang nami tu Amanta na martua Debata, angka hamu angka na tuatua nami, saur matua ma hamu saluhutna, horas ma hamu saluhutna angka pimpinan nami, horas angka dongan nami saulaon, horas saluhutna ruas ni hurianta, botima. I ma tutu, sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Nunga tung tangkas sahat pangidoanta tu Amanta na martua Debata di bagasan tingki on, na di ulaonta, di na mamasuhi, mangompoi, lumobi di na pamuli tungkang hamuna, pande hamuna, i ma marhite resortta saresort. Sahat ma hita horas, leleng mangolu, jala tung tangkas ma hita saluhutna ruas ni hurianta saresort Hutatinggi mangampu di agia be, botima. I ma tutu hata nami sian hami pande, botima. Mauliate parjolo tu Tuhanta na basa i. Mauliate ma tongtong di hita saluhutna, parhalado dohot ruas ni huria, nang songon i hamu angka na tuatua nami, praeses sebagai pimpinan ni distrikta, nang songon i ma angka rombongan. Ala di tingki on marlas ni roha hita, i ma ala naung tangkas naung singkop tapamuli pandenta, i ma ala naung singkop dibahen nasida taringot tu pangidoanta na mangido nasida asa paturehon bagas on. Angka damang, tarlumobi ma amang pendeta, dohot inang, dohot keluarga saluhutna. Tapuji ma Tuhanta, bisa disiala hasadaon ni roha na niuluhonmuna, Amang, di angka naung salpu. Ra marningot do hita, sadihari ma tasangkapi laho paturehon bagas on. Godang do angka hamaolon, tarlumobi ma dung masa Covid-19. Terus terang, ra gale do hita satongkin angka parhalado ni ruas ni huria na sai jotjot hita di parsermononta di angka naung salpu. Jala pe ahu terus terang hudokhon hami, sian ahu pribadi, panitia, kurang maksimal ala ni na masa on saluhutna i. Pola do di angka na ragam, angka na tapingkiri, angka na salpu, sumber-sumber songon dia do bahenonta asa boi ture jala boi sahat bangunan on, jabu ni amang pendeta. Parlu i ma naung hundul hita nuaeng rinding dison, di bagas on nang pinatura ni pandita. Alai tung pasadu Tuhan i amang inang, i ma na mangalehon panorangion sian amang pendeta na niaturhon manang na nipasupasuhon ni Debata tu hita saluhutna. Dison ma hami nuaeng panitia pembangunan amang, songon na didokkon amang sibaranak i, pe sada pe hatana, sada pe hami mandok hata, nunga sada ma hami, saluhutna hami angka panitia. Bagas on nunga gabe simpul hombar tu naung tabereng, lalu hombar tu naung tasepakati na pangkarotta kan kami no salpu las hadari on ma taulahon. Alani martangiang ma hami tu Tuhanta. Tarlumobi ma songon na didokkon ni amang nangkiningan, amang pandita. Angka kunci naung pinasahat na tu hita jala naung rade sahat tu hamuna amanami inanami sebagai pimpinan ni resortnami di Huta Tinggi on. Asa mangkunci angka na hurang ma tutu i, mambuka angka na uli. I ma jo na parjolo sidohononnami amang, manambai hata ni pandenami. Martangiang do hita hami tongtong angka donganmuna na gabe marhalado manang marhobas di resort Huta Tinggi nang songon i ma angka ruas ni huria nang angka natuatuanami dison. Anggiat ma tu hipasna hamuna, tu sehatna hamuna laho mangingathon sibaganding tua on manang rumah dinas ni pandita apala hatiha on. Sai ganjang ma umurmuna. Anggiat ma tongan bagas on gabe inganan ni angka sipabaritahon barita na uli, sipasahathon hata ni Debata. Sai Tuhan ma na mangaramoti hamuna amang dohot inang dohot angka songon i ma angka gellengta saluhutna. Angka di bagasan parsikolaan, anggiat ma tong haborhatan ni na uli bagas on laho paborhathon angka anakkonta na di bagasan parsikolaan mangalului angka habisukon manang habistaran na sian Tuhanta i. Ganjang ma umurmuna inang, ganjang ma umurna amang. Hipasna ma hamuna, dao ma saluhutna sian hamuna angka ragam ni angka mara. Dao ma saluhutna angka paningkalian tongan. Alai dame na sumurung na sian Tuhanta i ma na mian di tongatonga ni bagas on. Naeng siingan, naung siingananmuna, na gabe ingananmuna, inganan boratmuna laho manghobasi hami saluhutna angka ruas ni hurianta HKBP na adong di Huta Tinggi on. Songon didokkon na matua, hot ma on di gulanggulangna, gomos ma on di hantinghantingna. I ma tangiangnami tu Tuhanta, tongan sonang so hariboriboan ma hamuna di bagas on amang, di bagasan hahipason ma hamuna amang dohot inang nang songon i keluarga besar. Asa boi dope tu tingki angka na ro tongan, boi dope parehanta angka na uli marhite amang na manorangi manang na mamimpin hami, manang manogihon hami, asa tu sadana rohanta denggan. Terus terang amang, dokkon hami, salut do hami mamereng amang. Nang songon i saleleng on, songon na riting amang tu hami, sipata olo ma songon na maralo tu roha, hape tutu amang, sadari on, on do hinaulina, nga rap rinding be hita hundul do nga dison. Alani boi do bagas on saut. Ndang boi hata lembalemba, alai ingkon rajin do. I do tetap didokkon amang, ingkon adong kemauan. Alai memang, mauliate ma dohononnami tu amang. Sehat ma amang. I ma ulaonnami mandokkon sian hami, panitia pembangunan. Sehat ma amang, maingan tu jabu on di bagasan hahipason. Tuhan Jesus ma na tongtong mangaramoti, Tondi Porbadia i ma tongtong na mian di tongatonga ni bagas on. Asa sonang so hariboriboan amang dohot inang laho maingan tu jabu on. Antong songon i ma sidohononnami, sai Tuhan ma na mangaramoti amang dohot inang, nang songon i ma keluarga na adong di bagas on. Songon i ma sidohononnami, mauliate ma. Parjolo sahali, masuk rumah hati kita tu Amanta na martua Debata, di na mulai rencana di bagas sadari on. Di mana pamuli tukang dohot na mamasuki bagas na martua on, denggan do tamulai sahat tu na manomai. Sai anggiat ma nian sahat tu na manimpudian nang di bagasan las ni roha hita. Songon i ma jo hata parjolo tapasahat tu Amanta na martua Debata, di hamu pandenami. Mauliate ma di bagasan hami atas nama ruas dohot natuatua tu hamu ala denggan do dipature hamu. I ma bagas resort. Bagas resort inganan ni amang pendeta, saresort Huta Tinggi on, ndang tarbaen hami manang na mandok dia tu hamu, so holan hata mauliate, dan dia ma angka aha na sinangkapan ni rohamu, dung simpul dibahen hamu, dipauli hamu bagas resort on. Sai jumuk-jumuk ma dapot angka pansarian ro tu hamu, pandenami, songon i ma. Jadi songon i nang di hamu pandita, sai dia ma tu hamu. Dan denggan dan baen hamu tu resort tinggi on, ai marpangido sian ruas, dan dia ma gabe contoh hamu di hami masyarakat na mauliate. Songon i pe hata sian hami, na hipas ma amangnami na di Cirebon. Jadi ma. Jadi, sahali, mauliate ma rohangkon. Nang di nanami praeses, rombongan sekretaris distrik. Nah, kalau di bagasan tinggi on, rap. Kalas kita, jorok, inganan foto ni, mata di toko di tio. Nanti dulu nang, nanti masa kami, masa kata dulu, saya lihat mei, suan di bagasan rohani, suan di bagasan dia, foto, apo siau na tutu, apo pasadao, apo ni, aso, apo. Jadi di hamuna, amangnami panitia, mauliate ma pasahat hami, tarjolo di haladiomuna, mangkalojahon, tarjolo di bendahara, anu, jalu-jalu hubereng badan. Semoga dibuka pembangunan rumah dinas resort on dengan tiga tahap. Dibuka ma tahun 2019, sekitar bulan April tahun 2020 saya, itu saya tahun 2020 saya. Jadi itu saya. Jadi dulu tahu mau rumah dinas itu, orang yang sudah tinggi on, boi jongjong rampung di bagasan tinggi on. Cuman, nah, mulai main rumah tadi mata pertandingan bahasa. Secara khusus ma di hamuna angka dongan parhalado sa-Resort Huta Tinggi. Molo di bagasan na tolu taon on, parjolo hita laho padokkon on, sasintongna dasarna anggo mangido renovasi rumah dinas yang lama. Itu bukan di kita. Di bulan pikiran mandok, nga rugi hita mangarenovasi, singkir tong biaya. Tung tapikiri na imbaru. Jadi ima saudara, tapikiri ma baen na imbaru dengan perjuangan, pergumulan. Songon na tapandok nangkiningan, boi do adong na so hea kena di roha. Boi do sipata songon na agak emosional iba. Anggo sasintongna ala menutupi adong agak emosional, sinis ni roha. Ala ndang tu ahu na hupikiri, di darahku do. Ndang tu diringku na hubuat. Alai untuk kemajuan ni Resort Huta Tinggi on do. Asa boi adong tamba las ni roha ni jolma, tamba las ni roha ni angka naposo ni Tuhanta na ro na marhobas, ndang pola hami na hupikiri tu joloan ni ari on. Asa lam semangat nang marhobas di tonga-tonga ni Resort Huta Tinggi on. Boi dohononku ndang mamiliti be, hurasa, molo dibereng Huta Tinggi on. Ahu be tusingkir be ndang diangkat na baen na rate. Ndang marpikir, godang do huria, ahu ndang manusia ahu. Itu na nuaeng on. Jadi molo menurut ahu, molo nga dibereng lam timbo kemajuan i, pasti lancar ma tongtong angka parhalado, naposo ni Tuhan ro laho manghobasi di tonga-tonga ni huria ni Tuhanta. Jadi ima sidohononku nang tu hamuna, amang nami parhalado sa-Resort, tung adong pe angka na hurang pas di rohanta sian angka pangkataion niba rupani, ba mohon masianjuan ma hita. Karena adong na sungkun hita, adong lagi sungkun ma hita disi. Asa puho ni angka hahurangan i. Karena ingkon ima angka pariari. Mauliate ma di hasadaon ta sude, boi do martupa. Songon i ma nang di Ruas ni huria na punya perhatian ala si bere, kalau si bere tugas itu. Wah, memang tidak sih, udah tugas itu na sorong. Pas ni huria biasa dengan itu cumi na. Dia juga gabe cuma orang sih dia. Pinatoran mana sorong. Kalau dia sih dia apa dulu. Baru utang ke pengitaan. Terus kemudian tak, itu dari orang kota desa. Gitu. Aku tahu dari kita. Udah tiba di nasida, di hari dua nasida. Mengalir kita, udah, kita dalam mandiri. Terus nasa nasida akan pun. Asa kui, aku pasang. Sama, sama, sama. Saya dibantu menang. Angka Tuhan pasu-pasu nang di lomna, angka usaha, nang tarus bina. Pos roha nami Tuhan i do na manambai angka pasu-pasu nang do. Anggo sian hami do na ngarung harap nang, alai Tuhanta manang talos Tuhanta. Tinggal basa nang na si Tuhan nang. Lima, tiga, so. Tarus manang tu parti nami, naung pator anak i, na tolu taon hamuna pature bagas on. Jadi di bagasan na tolu taon on pe, na rap hita dison. Mungkin sahali, udah tong adong na hurang pas age. Lagi di angka jama-jama i, nyusun na so pas tu be udah ni kan. Be masa ngai jama, sekian. Nyusun na so pas tu be na be udah kok karbuseng. Udah mungkin curu aja i. Sipata ra ma bereng iba te. Alai, nah, songon i ma dia ma mambaen na tupa di tonga ni huria ni Tuhanta. Asa ala hami do na mangingani, pasti hami do songon dia bagi bidan na mangingani. Asa songon inganan na mangingani. Molo tung pe sanga songon na pas na di roha ni tukang i dibaen, hape ndang pas tu roha niba. Molo terjadi tamba kare tu ira mungkin age. Jadi songon pasti songon motong di sege. Nami lam tu bisuk ma hamuna ternami tu joloan ni ari on. Lam ulang manjoamu mamandei angka bagas. Jangko boto hami nga ahli yang menang di huta on. Jadi lam tamba Tuhan ma asa lam ahli ya tukang omuna i. Lam tamba bagas si pauli pula. Di dalam ni angka jolma. Inganan ni angka na porsea laho mamuji Tuhan i. Jadi sahali nai manokkot tu hita sudena, puji Tuhan ma, mauliate ma tapasahat tu Amanta Debata. Tu huaso ni Debata do, mujizat ni Debata do na boi mambaen halongangan do di tonga-tonga ni resortta on. Boi martupa, ndang adong na mangasahon diri. Ndang adong na adong rasa egois. Ala ni au, ala ni au, ala na songon on. Ndang adong songon i. Alai karena Tuhan memberkati, dipasada rohanta boi martupa ulaon on. Jadi nanti mau pasahat, jadi hita saluhutna, nah, ngerti hita songon siapa keson, bertemu diramoti Tuhan saluhutna. Songon nami ma tong, sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean, na sahat pe ulaon mangolu di bagas, laos pamuli tukang. Saluhutna ma hita, sahat horas-horas ma hita tu panggabean. Tapi na tolu taon tadi, paduasi. Hiring molo tu Jakarta, target Jambi. Alani, kan na hita mode-mode ate, ala budi terus. Budi kan, tapi angka dinamika di pardalananna, tentu Tuhan ka pakuasa. Puji Tuhan ma tapasahat. Pasahat di dalam kepada kita, masa ini tentulah Tuhan dan kepada dia masih kuat. Dia ada mamang. Nampuna bagas on ima huria. Bagas on putar, injo. Na jadi utama na manere Amang Praeses. Pasti doi, anu, do, so hita, so anu, na kurang lebih, ala sama jo. Songon na, Huria na so, Amang. songon na mere, kurang lebihna pasti do adong, songon na tinggal di, anu, marasa di kecil. Alai dijalo hamu di sude, para tukang nami, ada yang tinggal songon na. Alani i sehat ma Amang, dohot sude angka amang pe boto nami, amang nami dison, mangitia kedua pakola semuna, tipas ma hamu nang toka adi, na mangitia kedua sude. Mauliate ma di panitia na mangalojahon pakubasian on. Ndang berubah panitia tadi. Saya dulu mauliate ma. Panitia. Makanya adong pe tanggung jawabta songon RTA. Terkhusus ta ima padasiphon, pasingkophon pembayaranta. Kurang lebih 40 juta, 50 juta lagi kan? Lima, kan? Ya, asal taboto do sude tong. Supaya hita dua ungkap do rohanta disi ate. Mamereng i ima tanggung jawabta. Alai porsea do au. Na tuk do i bahenonta molo hita mangalean sian hita na tolap hita. Ndang dibaen i tu Tuhan i sian hita, lobi sian hita. Alai sian na tolap hita do dijalo Tuhan i sian hita. Ndang lobi sian hita. Alani i pos do rohanta. Hatop be i pasingkoponta. Hatop be i pasidungonta. Tutu, alani borat ni angka pardalanan ni angka alani Covid on nuaeng, boi do dohononta boha na dohonon songon i. Alai disi do diuji haporseaonta. Molo tadokkon olo, pasti do olo. Molo tadokkon boi, pasti do boi. Alana mansai dihirim Tuhan i sian hita alus na tangkas. Tadi tusi. Alani nuaeng ba, dohonon nami ma tu hal amang, songon tugas, na manatap angka haporluan ni hurianta. Ndang sude na boi songon i, Amang. Ndang sude na boi songon i. Boi do gumodang, adong do na mampu na lobi sian nampunana di na dimiliki i. Alai ndang ungkap rohana. Alai nuaeng diungkap Tuhan Jesus roham laho manguduti las ni roha ni huria on, gabe tuk gogo ni huria on laho padasiphon bagas on. Alani i turun ma roham dohot keluarga. Alai lobi sian i pe, tong do hirimonku songon panumpahion tamba ni sadari on naung pinatupa Tuhan. Alani sian au ma 500 ribu. Sian Amang sadia ma? Daban. Kalu bang mainan. 500 ribu, Pak. Na uli. Sian Amang Parartaon, sadia partigaan? 300. 300, na uli. Surat tabungan. Sian Amang Ketua Panitia, sadia ma baenonmu? Sehat ma damang. Sehat ma damang. Pos do rohangku tangiangmu. Amin. Sian Amang Segen, sadia ma? Bah, tong hona dua deh. Ndang pola tu taon on, tu taon i. Ala tu Minggu di padira saut sian au. Di taon on i ma saut. 200. Oh, itu arti. Baik, kemudian diserahkan tangan. Baik. Baik, sian na pandita ressort, sadia baenonmu? Sadia? 300. Oke, sian na pandita ressort, sekretaris distrik, 300. Tahu i utama sudah baru. Sian nama tu, MPS ni nani maksudnya? MPS ni nani, anu baru. Sadia ma? 200. 200. Amin. Amang Marbun ma jo mandokkon kuari sadia, isi ma. Adong sajuta? Alu dia tu. Sadia ma? Olo, halo? Mana ma pandita ressort mandokkon. Nah, songon do bila lah, angka uluan. Uluan ni huria ma. Uluan ni huria ma. Didok ma sada-sada. Nanggo 10 batang. Didok ma. Sian uluan ni huria ma, jadi didok be ma sian dimana uluan ni huria. Au, ala kebetulan sian MPSD dohot uluan, 100 ma sian uluan. 100 ma sian uluan. Sian SD 200. Sian uluan 100. Bah, martamba. Puji Tuhan, Mama. Oh. Sian SD ma, Mama, kamu udah lihat. Banyak. Mantan uluan di Gotik. Oh, mantan uluan di Gotik ini, Amang. Oke, Amang. Amin. Nauli, puji Tuhan. Oke, Amang, mantan uluan. Sian angka uluan ma, inda Amang. Uluan sesimpang tun. Karena kami uluan sekarang. Songon alani na nangkin atas nama huria dibaen. Hami nang pola bisa atas nama huria. Ah, pribadi mate, Bang. Dipasu-pasu Tuhan ma di pertanian itu ngono, dulu ngono pretes. Sian kami 200. Alai ala nangkin ko seguara dua kauluan on. Oh, no. Nangkin didokkon uluan ni sitong, sada 100 kami mana pribadi. Pola lah. Ala dus gue bereng uluan dus di batong 100. Uluan ni sude, nang pola sude, mari pernah mengurang. Alana sian nong, si tinutuan nong sara-sara. Bangga nauli be ulaon nang 100 be ma angka uluan na i. Nauli, nauli, gabe jala. Alai sian kami, alai dokkon i. Tidak kau kamu lo kan, tamu datang na. Oh, lah. Sama tangiang muna. Amin. Dari pasti pas dak dan itu pas dengan 200 angka. 200. Oh, puji Tuhan. Angka inang na burju, nauli, adong do na boi baenon muna. Adong do na boi baenon muna angka inang. Tong ma, huda kami mati kita hapuna. Ala on nama rati kita, koli ku mati sa ita, alai, pos do rohangku, Tuhan akan mencukupkan. Inang Ompung Prinses. Inang Ompung Prinses. 200. Oke, jangan surat-surat nanti ingat deh. Oke, dong. Inang Prinses. Prinses 200. Ada lebih, Inang. Prinses 200. Angka na burju. Nauli. Ompung. Oh, oke, nauli, Inang. Inang, nauli. Jadi, Inang? Oh, 100. Inang si Tasya. Oh, 100. Oke, adong dope? Sian angka amang nami ma sian. Ise? Amang Nababan. 200, nauli. So, Victor, ini ada amang kantongna. Amang Sigok ma. Amang Sigok ma. Amang Sigok ma. Amang Sigok ma. 100. Amang, oh, langsung cash dong. Amang Sigok ma 100. Oke. Oh, Amang. Amang Ompung Rapi. Amang Ompung Rapi 100. Amang Ompung Rapi 100. Nauli ma, mauliate ma. Adong dope, Amang? Inang ma jo, adong dope sian dapur angka inang? Oh, angka inang nami. Amang, angka inang na di dapur i. Inang si Samuel, Boru Situmorang. Inang si Samuel, Boru Situmorang. Ate, anu, sian hami. Piro? Iya. 200, Inang. 200, Inang Samuel. Boru Situmorang, 200. Adong dope, Inang? Angka poso-poso nama itu. Angka poso-poso nama. Sian angka amang nami dari jula, sian dope, adong dope, Amang? Inang ma jo? Oke, inang ma jo. Oke. Antong nauli ma. Di rohanta saluhutna, dipasupasu jala ditumpahi Tuhanta ma. Laos songon i do memang, Amang, ito nami, butung situtu do na dohonon. Tutu adi haluaon hamu, ulaon on songon panitia hamu, puji Tuhan ma, Amang, hipas ma, Amang, tu keluarga. Ala hipas ma muse angka, tu ni angka ulaonta. Laos songon i ma dohonon nami tu hamu, angka inang. Nunga dipatuduhon hamu angka rongkap ni rohamuna. Alani dipasupasu Tuhanta ma i. Hipas ma panitia. Jadi hipas ma, Amang. Laho mamodop inang da. Ya. Pos do roha nami, dia ma pada dasok nami. Lalu khusus ya nang kota ari. Jadi songon i ma, Amang, Inang. Adi cetok tu dia datang tu nang di situ. Susu tu nang. Molo Angka na uli angka na denggan, sian tonga-tonga ni bagas ni resort on. Las do rohangku, Amang, Inang, di amang pandita resort on, ditatap tu jolo. Ala memang luar biasa burjumuna mandongani amang pandita on, lobi lima taon kan? Pitu taon. Alana molo ditatap amang pandita resort on tu jolo, terbuka do hita di sini. Asura tu Roma jo SK perpindahan nasida. Songon dia ma. I do saja songon nasida didorong, didorong, didorong amang pandita. Hape nian, udah na di Facebook sahat tu jolo. Alani nunga visi misi nasida tu jolo na mansai bagas. Alani tahalashon ma amang pandita resort dohot keluarga na manghuasi. Jadi, mauliate ma di amang pandita resort nami, siap ma amang keluarga nami dison. Jolo ma sude atur baen tu pahin mata. I ma dohonon nami amang inang, natuatua nami. Hipas hamuna ro manopot resort on sadari on. Hipas ma hamu mulak. Di hata na gogo, lamang juga ke ulaon si. I ma hata tartuju nami amang inang. Mauliate ma, alani ta sipuli ma. Hupuji, hupasangap Ho. Tabo tu percaya tadi? Hupuji, hupasangap Ho, Amang pardenggan basa. Ai jadijadianmu do sude angka na masa, ditompa Ho do sasude dagingku ro di tondi pe. Pinuji ma goarmu. Puji-pujian dohot hamuliateon dohot hasangapon ma disomba roha nami tu Ho, ale Jahowa, na so marmula na so marpansohotan marhite-hite goarmu Jesus. Alai paloas ma hami huriam ruas hinaholonganmon. Taruli hami dohot las ni roha. Lobi ma di na patar, tangkas dipatandahon Ho, dipatuduhon Ho, dipabotohon Ho hagogoon dohot huasomi. Ala tongon sadari on diuduti Ho do tangiang dohot las ni roha nami. Gabe tipak bagas ni resort Hutatinggi on dimasuki huriam. Di na naeng mamasuhon bongotan ni naposom, amang pandita resort dohot keluarga jabu on. Sadari nang tu ari na so ro. Gogo do na nilehonmu tu hami dohot bisuk. Gabe tiur sude roha ni panitia pembangunan nami. Dihangoluhon, dihalojaon di pikiran dohot gogo nasida. Lam mangaranguthon tanggung jawab na nilehonmu tu nasida. Pinuji ma Ho, marhahipason di sude panitia nami. Margogo nasida laho manguduti i sahat tu sadari on. Jala alus ni tangiang nasida ditungturi Ho do, dipatuduhon Ho do pande ni tukang nami na manukangi bagas on, naposom. Hipas nasida dohot angka dongan nami, dongan nasida laho pasidunghon pembangunan. Pinargogoan ni tondimi na mangalusi hoihoi nami nang panitia nami. Diuduti Ho do, diungkap Ho do roha ni angka ruasmi laho manumpahi sude pembangunan na di sude di resort, baik marsadasada songon i nang di angka sabungan. Huhamuliatehon hami ma Tuhan sude na denggan ni basam. Sai hasangapon di Ho ma i. Hadameon ma di sude ruasmi na sapelean na uli sian rohana laho manumpahi pembangunan ni huriam. Na porsea do hami huaminton ma i naposom di bagasan tingki on. Lehononmu do marlobi marlipat ganda singkat ni i. Marhitehite denggan ni basam di angka parianakhonon. Di angka ulaon siganup ari, di angka pandaraman, lobi sian i pasingkoponmu do sian hamoraon habangsa habadiaon. Ale Amang, ndang hagoaran hami ganup marsadasada naung mamelehon i na metmet na balga. Holan Ho do Tuhan na umboto i. Diida Ho do i. Alai ala ni panumpahionmu di saluhutna i, nunga be Tuhan tarida patar sudena halongangan i. Antong hasangapon di Ho ma sude angka na niula ni panitia nami, songon i pande tukang nami. Lehon ma hipas dohot gogo na mardapot-dapot di angka keluarga dohot angka anakkon. Laos udutonmu do angka las ni roha nasida sian asi ni roham nang tu joloan ni ari on. Tamba ni angka tangiang nami naung mangidohon asi ni roham tu naposom, Amang Pandita Parlan, marpamurat dohot keluarga. Lehon ma hipas na singkop dohot gogo na mardapot-dapot tu amang nami dohot keluarga dohot angka anakkon i. Asa panjouon, pamillitonmu tu nasida, songon Pandita Resort di Resort Hutatinggi on, nunga dipatuduhon Ho gogomi tu naposom on. Sai uduti ma gogona, las ni rohana tu joloan ni ari on. Sai lehononmu angka ruas na burju, parhalado na burju, na mamelehon ngoluna dohot rohana singkop tu Ho, songon tanda ni hamauliateon ni Tuhan. Ale Tuhan, nunga huhalashon hami pasu-pasu, marhite sipanganon sinumon naung huaminton hami di bagasan las ni roha, sinur ma i patamba hahipason godang di hami. Jala tupa hamu do sude ruasmi, lawan pahit gabe taruli denggan ulaon las ni roha ni hami sadari on. Hipas angka naposom, angka ruas, angka anakkon hinaholonganmi, manopot sabungan ni resort on di na bongot hami tu bagas on sadari on. Laos songon i ma na mulak hami, Tuhan. Ramoti ma hami di pardalanan, laho manguduti angka ulaon dohot angka parsaoran di tonga-tonga ni keluarga, asa boi pake hami ari on di bagas las ni roha dohot di bagasan hamauliateon tu Ho. Tangihon ma Tuhan tangiang nami, mangasahon goarmu Jesus, martangiang hami tu Ho. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mangaramoti hamu saluhutna. Amin. Horas ma angka amang inang. Amin. Masih di keluarga dohot angka amang inang, masih berapa nih, Mang, da?